ହେଲୋ, ଜୁହାର୍। ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାଲି ପୂଜା ପାଠ୍ ଆମେ କେନ୍ତା କର୍ଲୁଁ ଆଉ କାଣା କାଣା କର୍ଲୁଁ, କାଣା ନିହିଁ କହିକିନା। ତ ଏନେ ହୋଲି ମଖାମୁଖି ତାପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍ ହୋଲି ମଖାଟା। ଆମର୍ ନନୀ ସବକେ ମଖଉଛେ, ଏଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲୁ ନ, ଦେଖୁନ୍। ବାବୁ। ତୋର୍ ଚାଚୁ ତ ସେଣ୍ଟ ମଖି ଆଉ ତାର୍ ଗଦାରୁ ଲଗାବୋ। ଲଗେଇ ଦେ। ଏ ଗାଲରେ ଲଗା। ହଁ, ଆଉ ନମ କରିଦେ ଯା। ବାସ୍, ବାସ୍, ହେଇଗଲା। ହେଲା, ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେଖ, ଭଲ ପାଠ ପଢ଼ବି କହ। କେତେ ଲଗାବି? ଜୁହାର କର ମୋର୍ ବାବାକେ କହ। କହ, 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 କହ। କହ, କହ ନାନୀ। କହ। ତୁଇ ଛୋଟ ହଉ କି ବଡ଼ ହଉ, କହ। ହଁ, ତୁଇ ଜୁହାର କହ। ଦେଖିଲୁ? ଛୁଆ ହଉ। ମଖାଲୁ କି ନି, ହୋଲି? ସବକେ ମଖାଲା, ବଡ଼ ମା ମନ। ଦେଖ ରେ, ଇନେ, ଇନେ ଦେଖ ରେ, ମ୍ୟାଡମ୍। ଠିକ୍ ଅଛି। ଜୁହାର ହଉ ମ୍ୟାଡମ୍, ଜୁହାର। ଚୁପଚାପ ଗୋଡ଼ ଧର, ଆଉ ଦୁଇଟା ଜୁହାର କର। ଠିକ୍ ଅଛି। Happy Holi. ତୋର ବାବାକେ ବି ଦେ। ହାପି ହୋଲି। ଦାଢ଼ି ଏକା ତ ଅଛି ନା। ଫଟୋ ହେଇଯିମା ଆମେ। ହୋଲି ଘରେ ମଖାମୁଖି ହେଲୁଁ ଆଉ ବାପା ମା ମନ୍କେ ଆଗ୍ଲା ମଖାଲୁଁ। ଆମର୍ ପୂଜା ପାଠ୍ ସର୍ଲା, ତାପରେ ଖାଇଲୁ ପିଇଲୁ ଆଉ ଏଟା ଆମେ ରେଡ଼ି ହେଲୁଁ। ଆଉ ଏଟା ହେଲା ହୋଲି ମଖାମୁଖି ହେଲୁଁ ସଭେ। ତାପରେ ଏଟା ଦୁକାନ୍ ଖୁଲ୍ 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 କହେଲେ ପୁରା ଜବରଦସ୍ତି ବେଲେ ଏଟା ଖୁଲି ଆଇଛେଁ। ତ ଏନେ ଆସିଗଲି ମୁଇଁ, ଦୁକାନ୍ ଖୁଲିଛେଁ ଆଉ କଲେ କଲେ ବସିଛେଁ, ହେଲେ ବି ହୋଲି ମଖଉଛନ୍ ସଭିଏଁ। ସଭିଏଁ ବହୁତ୍ ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ନାଚି ନାଚିକିରା ବକ୍ସ ବାଜୁଥିଲା ବେଲେ ମାଇକିନିଆ ଗିରା କହେଲେ ବକ୍ସଟାକେ ବନ୍ଦ କର ଆଉ ଆମେ ଗୀତ୍ ଗାଇ ଗାଇକିରି ନାଚିମୁ କହେଲେ। ଆଉ ଏଟା ଝନେ ଝନେ ଆଉଛନ୍ ମତେ ହୋଲି ମଖେଇ ଗେଜେ। ଆଉ ଏଟା ଆମର୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ କିସାନ୍ ମାନକର୍ ପରମ୍ପରା ସଂସ୍କୃତି ଯେନ୍ଟା ହେ, ତା କରି କରି ନାଚୁଛନ୍। ଆଉ ଆମର୍ ଗାଁରେ କିନି ଦୁଇଟା ତିନ୍ଟା ମଠିଆ ଇଏ କରସନ୍, ଟାଙ୍ଗସନ୍। ଆମର୍ ଗାଁରେ ଗୁଟେ, ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ମଝାପଡ଼ାରେ ଗୁଟେ, ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ସେ ଏକା ପଡ଼ା କହନ୍, ହେତି ଗୁଟେ। ତ ଏନେ ଆମର୍ ଗାଁଟା ଛୁଟିଆଟା ହେ କିନି, ବେଲେ ଛୁଟିଆଟାନୁ ଛୋଟ୍ ଟିକେ ଜାଗାଟା, ଆଉ ଜାଗା ବି ନିନା, କଂକ୍ରିଟ୍ ରାସ୍ତା କରିଦେଇଛନ୍, ବେଲେ ଗୁଟେ ସେ ପାଖେ ସେ ସେର୍ସୋ ଜଗାସନ୍ ଯେ ହେନେ ଟିକେ ଖାଲି ଜାଗା ଥିଲା, ହେନେ ଟାଙ୍ଗିଥିଲେ, ଆପଣମାନକେ ଦେଖାଇ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ମୁଇଁ ଏନେ ଆସିଗଲି, ସେ ଯେନେ ମଠିଆ ଟାଙ୍ଗିଥିଲେ, ହେନେ ଟିକେ ଜାଗା ଥି। ମୁଇଁ ତ ଆପଣମାନକେ କହିଛେଁ, ଆମର୍ଟା ଛୁଟିଆ ଗାଁଟା ବୋଲିକିନି ଏନେ ଏଟା ଆଇଛୁଁ, ଆଉ ଏନେ ମଠିଆ ଫୁଟେଇକେ ଲାଗି ଏଟା ରେଡ଼ି ହଉଛନ୍। ଏନେ ଭଞ୍ଜାଉଥିଲେ, ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛ ଏ ମାଗୋ କହିଲେ, ଆଉ ପଲାଲେ, ଆଉ ନି ଛାଡ଼ବ ଗୋ, ନି ଛାଡ଼ବ ଗୋ କହିକିନା କହୁଛନ୍। ବେଲେ ହଁ, ନି ଛାଡ଼େ କହିଦେଲି। ଆଉ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟା ବି ବହୁତ୍ ଲମ୍ବା ହେଇଯାଉଛେ, ବେଲେ ଏନେ ଟିକେ ସ୍ପିଡ୍ ମୋଡ଼୍ରେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଭଏସ୍ ଓଭର୍ଟା ଦେଉଛେଁ। ସକାଲେ ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଉଥିଲି, ମୋର୍ ଦେହେଁ ଟିକେ ଖରାପ୍ ଥିଲା ତ। ବେଲେ ଟିକେ ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଉଥିଲି ଯେ ହେତ୍କି ବେଲେ ଟିକେ ଆୱାଜ୍ଟା ବି ଭଲ୍ ନି ଶୁନାଲା, ବେଲେ ଦରମରା ଦରମରା ଶୁନାଲା, ବେଲେ ରଖିଦେଲି। ଆଉ ଏଖେନ୍ ହେଟା ଭଏସ୍ ଓଭର୍ଟା ଦେଉଛେଁ, 3 ବାଜିଗଲାନ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ କରିଛନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ କୋସିସ୍ କରବି ସେ ମଝାପଡ଼ାର ବି ଆମର୍ ଗାଁର ଜିସନ୍ ଠାନେ ଫୁଟେକା ଯେ ହେନର୍ ବି ଡାନ୍ସ ଗିରା ସବୁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରବି, ହେଲା। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରିଦେବେ। ଆଉ ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଆଉ ମୋର୍ ଦିଅର୍ ଆଉ ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ନାଚୁଛନ୍। ତାଙ୍କର୍ ନାଚବାର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ବି ମୁଇଁ ବନେଇଥିଲି, ବାକି ତ ନି ଦାବି କାଏଁ ଭିଡ଼ିଓ ହଉଛେ କହେଲି ଜାନି ନି ପାରଲି। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଏତ୍କି ନ, ଟାଟା, ବାଏ ବାଏ।